Eke mo Fakatonu Fono. Tuku atu ke he Ekepule Hakupu. Mo Togia Likalika Sioneholo. Magaaho ma e viliaga. Manatu ma tau lilifu, ko e puhala vili fufū. Ma e higoa ha Togia Sioneholo, 8. Ma e higoa ha Billy Talagi, 12. Ole atu ke tau toki, ke he taha tohi kupu, fakamolemole, fina atu ke fakahū mai e lilifu ko Kua omonuo nei au ke he higoa he Atua malolō ue atu, pehē, to mahani fakamooli au, mo e fua e mahani pipiki mau mooli ke he Patuiki Taane ko Charles ke tolu aki. Mogonei tuku atu ki a ia e Fakatonu Fono ke nofo a ia ki luga he nofoa, ke pasipasi mai a mutolu, magaaho ia ka tuku hake foki e mace ke lata mo e haana a fakatonuaga ko e Fakatonu Fono ke he Fono Ekepule. Fakaaue lahi. Ko au ko Emani Heli Salesi Fakaotimanava-Lui, kua omonuo nei au ke he higoa he Atua malolō ue atu, pehē, to mahani fakamooli au. Ko au ko Hetutu Tama Speedo Hetutu, kua omonuo nei au ke he higoa he Atua malolō. Ko au ko Robert BJ Latolu Rex, kua omonuo nei au ke he higoa he Atua malolō ue atu, pehē. Ko au ko Dalton Emani Makamau Tagelagi, kua omonuo nei au ke he higoa he Atua malolō ue atu, pehē. Emani Fakaotimanava-Lui, 9 haana vili. Dalton Tagelagi, 11 haana vili. Kua fakapapau ai. Magaaho nei, to omonuo ai a ia kua kautū he vili ke eke mo Palemia, ke takitaki e motu ha tautolu. Lilifu Dalton Tagelagi, tū mai ki mua. Ko au ko Dalton Emani Makamau Tagelagi, kua fifili tuai au mo e talia ai ke eke mo Palemia a Niue. Kua omonuo nei au ke he Atua malolō oti kana. To eke au ke he haaku a fifiliaga tonu kua mua ue atu, ke he tau magaaho oti kua lata ke pihia ai.